Ijo ko jijai PJM, weh. Kata si uku jijai PJM, ba pegawai. Lah, ko kan pegawai. Ko TKK. Lah, ko penampilan selalu tebilang tepueng kalau ko pegawai. Lah, penampilan si pegawai coa. Iyo, oi. Kata ko manyau. Lah, ko kan, ni ko jijai patai. Patai PJ, ade patai nien. Lah patai PJ ba pegawai, patai nien ba gi cendo, tun calon na. Kata ko manyau o se, heran ku da. Lah, amen ko lok jijai patai, ko lok jijai tiam nu. Ko lok jijai tiam. Muruak ko sebenea jijai patai, gero. Uku lok tiam, de ko na suang da. Sudo ko ade kelok da. Lagi tai jijai tiam de kelok. Macam de kelok ba jijai tiam. Agam nu lok jijai tiam. Tai lok jijai tiam ade kelok. Awe, tai de kelok, de na sudut, ba jijai tiam. Atai, tuan. Tapi ko jijai patai, cak. Jijai kelok ne amen ku jijai patai. Ade ba kelok, anjo lah, ade kelok nu amen si jijai patai. Ngenyan patai. Ayo, ini nyara ngenyan patai, gen ko. Ngenyan patai. Itu namanya. Gero, di duai lok jijai patai, ko de ngenyan patai. Uku curiga di duai ye. Pokok ne mui, celok nama ade arona lagi. Amen ko capek uku sesuatu. Uku kan tiam nu sudo da. Amen ko dapet jijai patai, baru pe uku perangkat jano. Pe imem ko. Imem. Si amen ku jijai patai, gen de kelok nu, lok jijai imem. Ilo, para imem, uku siap aja imem, jijai imem. Kadus. Wacah, kadus apa kamu ruh tuan nak ke kasuah, beda pun malah, udah. Gen de kelok nu ne do o, posyandu o gen de ke kader. Kader mado tekitik dau, coa mampu. Keamanan. Keamanan gen nano, amanku ba tu melihat nama itu nuku. Sekdes kalau, ya, nah, kelok ne dah. Cukup, sekdes. Weh. O ba gen de kelok nu ne. Do o ba. Alo agamo. Jibeak sede, iwa coa kulo. Ame da. Agamo rubiah. Cawan ini. Do o bae, do mukus mayit no. Alah, lol, buku main. Lol. Bagian mukus mayit, o gesige. No, ade perangkat gero, kalau jijai kepala desa, canamo tukang mukus mayit. Rubiah. Oh, rubiah. Nah. Coa si betuk nu, ijai rubiah, kat melek uku ijai patai. Lah, ko jijai rubiah. Woi, rubiah lok ko namen lok ape, ayat-ayat lok ape. Bener jo, di. Wah, kecek nu nah. Lah, gare, cabot, nah, uku, kami kan deda, biaso rubiah ba deda, meket ka ujung yo, mecik meket ka yo. Lok tukang rubiah ba lok ape kute ayat-ayat ne. Lok namen caom ne arak do kepuan ne, lok mendai ne, lok do omok arak gen pao do. Tasi sok kelok da ko gen rubiah model nu. Kan sawi, bu kan sawi. Piang. Muko tipe. Da. Tasi su do ke metik mendai pe bungai da. Tik di da. Cabe, da ke beda da tu da tu rubiah. Do mayek ke da. Ah, tulmo, uku kak sudut ye jai. Yang penting ku rubiah. Pake uku dio. Si rubiah do o da. Ade untuk manei, ade untuk lawei, gen de genui. Au tu tayuk, tayuk ati gen pernah matei, uku muruh tayuk matei. Tayuk, gen. Lo, ruo ko ha mulai patai cak mimo da. Patai baru mimo dio. Aso, kanyo ke buku lawei manei, ha manei nyen lawei nyen. Uyo tayuk, gai. Kalau jai rubiah tayuk. Ah, rubiah tayuk. Tayuk ba de duai da. Bat, gero tayuk de duai. Si cagen, pokok de jenis tayuk, do si cagen tayuk. Bui manei, manei tayuk, lawei nyen da. Ah, model nu ba model tayuk da. Ah, tayuk sesi, tapi ba ko madeak ku tayuk, ku lawei posisi ne. Uku namen tau, lawei si. Ah, namen si. Ba ko tet mawai, kamu kisi de dio yo. Ah, dio yo kisi gen, jenis yo. Dio. Gero ati ku jijai patai, ku beu tu gilo, pokok tawai ya. Asli ko gabah mawai uku, uku bagian rubiah tayuk. Bagian rubiah lesbi, coa namen kan dio. Ko bae. Ko bae. Uku ade ngenyan patai nak kuan. Usi dio ngenyan patai. Ah, lesbi di duai. Amen di duai jo dio patai, dio ngenyan patai. O do lesbi di duai o. Uku coa kulo da. Macam mana colok si bilo ngenyan patai? Lah si ibu kulo ya. Aji ibu ke ibu, selawei samo lawei ko duai o. Lesbi di duai. Bapak. Tapi tu kamu kuan di duai sudo amu cak do o. Ah, ko bae. Cak dalam ko. Ko gak ado tayuk pun aku. Udah tiga sadu di mati tayuk dah. Pasti tayuk mati layang pulo. Layang maki do o, maki benang. Masih benang. Layang jatuh ni. Layang. Pokoknyo bae dah. Tengah kerja patai, kerja tiam. Ku bagian mukus mayit. Rubiah. Beratai ko yo. Rubiah. Rubiah. Rubiah tayuk. Tayuk, bagian tayuk. Tinggal ku mesoa do o gen we. Kadus. Kadus. Sekdes ni gai. Sekdes. Ginu yo gen. Asisten bae coa kulo buye ku lesbi lesbi. Asisten. Buye ke jai ngenyan do ah. Buye lesbi. Nah, ko komputer lo asisten. Cak ade doa mak pe dah. Ha, jap cedep doa dengan alat komputer cedep doa lu yo kuning ciat alat do o remote lima indok ne dah. Kuning pasti cak kunam. Pasti ban nam ciat. Jadi ilewa rupa dia. Kete ne bae pacok. Ade kena uku kete ne bodong pacok. Bunyian. Bunyian mak kemelawa pacok tun, nayo teruah melawa pacok tun. Bu, dah sama o. Dah sama sing ya. Bukan ne, bu tayuk ne. Tapi mija dah. Kerepot o bu keong bayang. Buku di dalam kuat. Oke kan. Perangkat nu do pepacok ne, bak ko pek do bebodong ne, pucai ko paok kan dio ko pek, ko pek beda. Si dah perangkat apa? Tipui dapet rukia do. Ku madak, ako amu ko ja patai bak ko pek pepasuak nu bae arak perangkat. Pek tun luyen. Ko kan madak lok sejahterakan masyarakat, masyarakat ipe lok sejahterakan. Uak umak udi kute kali aku. Pek tun luyen. Sadai dah kalau buluak tun luyen o maju. Ke boga bae pek nak iko anu bae ya. Lah uku berkuasa, kan uku patai. Pacok ba uku matur. Pacok nu ba, uku kulo lok madak pacok ku. Uku kan masyarakat nu, lok kulo ku maju. Mak sesamo nu bae. Reroyok, si kerajaan dah patai. Pemerintahan, amen si kerajaan ko pek mahkota nu nak ning sulak yo. Ha, gen ko? Ning barak yo. Ning barak nu o. Ke jami mila kulo. Si pacok mulai, mulai si pacok. Amen ko cat pe yo do, ha gawat. Ko melitas ko di coba nak. Kado ko melitas kan memadam. Dia pada merangkak juga ye. Nanti tak pada aku. Bisa biar mah. Si dah pakai gi, ja perangkat pakai dia ke yo gian ko. Ameloi ko dah. Pakai memelek gak nu ne. Atai nero ne ba saro, jai rapake. Mula kan harian berpuluh. Kacau lah ko. Ning, ulap ning, do guguang. Ye, ke yo ade. Jibeak dah, pokok dah uyo bae amu ko ja patai, uku ja tim nu. Amu ko bi ja tim nu ba dah. Sarak nu kulo dapet perangkat, jibeak ko pek urusan nu arak, ko pek urusan gak nu bae. Keliak ku ko yo bi kenamo pencatatan dah. Ko pek asuak nu, pek kakak nu, pek sepupu nu, ninik nu lok ko pek. Lagi idong item gong mai ya ba, gila dah. Suat temu munafik. Nero ai jibeak ba pek gak udi bae, butut. Ai pulau nu keluarga nu, utuk ne keluarga nu. Pek tun luyen. Sedok kumbit. Jual temok sembako, pasuak ne kute. Pasuak ne kute. Au. Nu ngan ne arak kalung. Nu ne pun, pa kalung nu kilak be ku selek, ko kalung lai, ngan ne perabau lai. Keliak ku eko. Jibeak. Lai tebak, bantuan, aku bantuan madak nu. Idong item gong, ite coa cak munafik. Aku coa ku munafik. Pasuak ku kilak, kilak tun. Pasuak tesaro ke kenoi. Si kadak pek ba, bak pek kute, pek de royok de sesaro nyen, ja ko pek kute royok nu. Tiko keliak ku bi dau arak, biasa tun bi dau arak. Dio bae temadak ku ni. Cagen de cagen munafik, ku bae madak ne lah. Be ku pek pasuak ku sesaro o, kilak tun kilak, idong item gong. Amen ku cigai gong, cigai ba telau lak ku be pasuak ku. Pilu pasuak ne. Uyo bae. Ku mena pilu pasuak nu sudah ya. Miso. Miso. Lok kayo. Pi o rupo ne niat nu. Cagi maju sadai dah. Kilo ba maju. Ko yo lok ijai patai sadai itu ko yo. Iyo ba ya gidong grau ye ba. Ati ku madak nawan ne dah. Asai tun lok pek satu, asai tun lok pek dua, tiga, ati ku namen ne dah. Oi ko na berarti jelamai patai mai ipe gai gau ku perangkat. Ipe lek mau jelam. Tadi ku dah pasuak nu ne. Pasuak ku cagen pan. Tai ne ko ati jelamai sadai mai ipe ko ye. Cagen buak nu dah. Amu asai ge dah. Tapi KTP bi kenopoa ku, KK fotokopi ne. Kembayo dase yo. KTP api bukan kemopoa. Namen dah tim, urusan tim. Aku harus ko kemopoa KTP, amen ko lok. Coa ku lai iya, aku lok kemopoa KTP ni. Tapi harus ade dio ne. Nano ko bi madeak uyo lok nguku, uyo kulo-kulo uyo ne. Imbalan ne. Wo ko melo ku mai ipe. Sadai ipe, gang ipe. Jelas yo bae, KTP nu lok, KTP nu lok nien. Hanya itu bae umpuk lok mbin yo moi tukang kredit ade ne. Jelas kulo dah. Jelas bi dio. Lok ja patai ye ba. Be ku pek nomor telepon nu nak belakang o. Ha, dio hubungi. Uku de tep ning ne. Ko de tim ne. Lah ko patai, ko tep ning. Uku kan seharusne ngide, udi de bergerak ne. Siapo tu alam? Be lok jabatan rubiah. Pokokne ku coa kulo namen, patai ko sudo yo ku ja rubiah. Si getai ko kebiak lok ijai rubiah se. Karno ku kemliak tun tiko mendai manyek o sesegian. Penasaran. Penasaran getai senau yo, tiko mon bungai casi mon bungai, yo kapur barus casi mon kapur barus. Lok ijai rubiah tayuk. Tayuk jijai, manai jijai, lawai jijai, yo ku buat pikiran, kute ne ku lenggong. De'e ba lok namen. Rasio ne, sebab gerang madeak ngen tun. Bibia casi lok ember dah. Ba ko sudo mendai tun ko madeak. Lalau jilbab terus. Au, sinyong ko madeak, kuek ko madeak. Madeak jano? Madeak manyek ne, bi siap ko barak o. Yok kelucai dah. Sudo kelucai. Ijai, amu tun matai sudo yo, uku murah jelas. Di sana dalam bungai ne jelas. Bungai ne kelok manyek. Bedok ne gi kelok bedok manyek. Warno ne gi kelok warno manyek. Hina ne gi kelok ne. Nah. Padat gi kelok ne. Yo pokokne aku tu. Baru pek kudo. Masalah mesoa. Mesoa buak amuan. Man lagi. Aman. Oh dah. Jai ko ijai rubiah ya dah. Jai rubiah ku, amu ko ja patai. Amu o cibai. Do'o gai papiang. Wadah. Kau dah. Kau dah matur ruko na. Lah si KTP ngan KK. Wah dah temasi. Iyo nung diawi o. Coa, pokokne amen kemeluan hukum do'o ja tim, caci kilak. Dau to juta kon luku kilak. Pemerasan. Rubiah kulo. Caci mesoa buak kulo. Abe mecai abe ko pek pasuak nu bae. Oba segan kui, amu ko ja patai ba ko pek perangkat, pek pasuak nu bae. Tun luyen. Ban nadak ite coa tai munafik ba denio ye. Uyo jijai ko munafik bae. Uku coa ku munafik, pasuak ku ku pek, amen ku gidong do uan. Ina pasuak me. Baik. Tapi yo kulo gi megi pikiran ku kulo dah. Amu ku ja patai kulo dah. Nanti kasai no. Pasuak terdepan. Pasuak terdepan. Kileak ite terdepan kileak. Mulo kita ba pasuak nu. Au. Kita terbahagia ba tu magai ite. Au. Ayok tok ku masuk ngako gana. Pak nu ku dah punya ba ku coa ijai perangkat do, yang penting ku rubiah. Rubiah perangkat dah. Termasuk seksi-seksi. Seksi keagamaan. Uyo bae de memang kecek nu teko puah, kecek nu teko caci masuk. Ba yo masuk sengo ku dah. Ba ko munafik ko pe kute pasuak nu gi. Bae. Ku kulo amen ku jai. Ku coa ku munafik. Amen uku do'o pakai pasuak ku kileak. Sudo o api arak kenal te, arak tetangga te do'o kileak mui kileak de tun kuat. Ite gidong gong. Amen gak kuat. Gitu kena jai nu. Coa ku peker kak di ba mui meker ku punya bang. Tulu yen kileak. Tapi tulu yen cuma meker itu sama tadi masalah baca tulu yen nah ni. Nah ni ne coba dah. Ko nak kuas nak cigai. Cigai. Ko sudo ke patai tu maham ko sudo ya. Kenmeng tun. Kenmeng tun. Lok kileak ko jai patai. Jai patai kileak. Lok siap kenmeng tun siap. Harus ko siap dah. Mako siap kak baik ne baik, kak kidek ne. Ke patai ko sudo yo. Ha. Bi siap ku mui. Iyo. Si teba jai patai kileak ba baik itu, kidek-kidek tu tabak kidek. Bi siap ku tu. Ha. Ite yo ayok te do'o ijai o ite bi meker pe tangen da ning, ko meker kileak le jai rubiah o sebab akibat ne. Pe kileak ko madak dang ku bobi oan ku jai lok jai patai. Ko meker ku. Ko baik gen. Cukup lok. Yo nadeak nano. Ye tep patai li tep bantuan de dio de dio, lok nadeak de dio de dio, lok catom li de dio de dio, lok teko pasak yo, teko pasti ko kalung kelai dio, kelai yo masa magai tolok bantuan. Ati ba bantuan sapei si pakai kalung nak kute. Makai suat Jepang, pajak ke kibang mien. Nyungan lagi. Ha. Lepas ade tun teko dasei. Anok ne tepu asuan kan. Lok minjem caci, lok minai caci sumbangan juta ngen patai. Uyan do, mu meker mui. Di ba jai patai da ma misal ne. Oh, pap ni ngulau te ba bandar yang. Jai perangkat ke tu? Ade de apui nikeak ne ko ngadau ba. Weh, do mino melaung dasei, arak belangai nuang kute, arak pinggan kute. Lok gitu ngite. Aduk ne de muang ne. Mana ade kuro ne. Sawa do kendri die. Mada. Tai ne ko bi jai patai, tai ne ko ye. Beda ne maga ne ko. Ko bi jai patai ko bui. Hah? Bi lok ati tu bilai. Coa ko mundang ku. Lah ati ku mundang, kalau ku yo lok karaoke rasa ya Didi baru ku mundang udi. Sio ko na ya sina Didi. Rasa. Coba ko jujur. Ternyata ko bi jai patai. Tapi cokop uku perangkat ati, perangkat lah nukar. Ba ko nukar perangkat oan ba. Mau ne dau. Ko pa perangkat oan ya be. De perangkat belau ye coa mabo. Gen jo be kalau tekning ko dewek. Cakuk kawan minyak. Ko de pecoan laporan iyo ye ini namen kute tun dah perangkat oan gong dah. Gero ko? Lah pakso ku nukar rubiah oan dah. Ko lok jai rubiah. Ko coa ade saleak patai. Rubiah gegel mau rubiah kalau awak. Sudo ku meker gimi tap ning kulo te lagi. Ko ati ko jai patai kalau ku bi tap ning bi meleu abuk nu kileak ku. Gero dio? Kute ne lok dio. Dio bi sando, dio bi kejua. Kejua kute. Hah? Ati. Au, be ku mini be. Bagi mui. Menurutku, ko jibeak si jai patai. Mundur bae ko. Tap ni. Tapi ko siap kulo jai rubiah. Walaupun ko coa kulo jai patai ge weh, nyuk ku mandak dah. Nyereak ko. Dah, cigai kulo. Sudo di melei pada uku. Berkuas nyereak kulo ko di. Jadi pak punya bako palang. Ko kepalang bae coa jai rubiah. Uku cigai kulo ge anyo ku mandak punya baso de gitu. Si ba ke memang pawak kuat ne. Punya ba pi pada lok ne uku be mundur ja. Cigai kulo dawem. Lah de kegian jai rubiah kibe-kibe ja we tipe mileak tipe putiak. Cigai kulo dawem. Udah meker ku jano rubiah nano masa ge uyo tap ning jibeak dah. Lagi pegi tap ning rubiah de tu matei ko maga ni. Ipe yo. Aku gak ada. Di. Meker ku rubiah we. Tak model rubiah. Nyo pai mak mipe je serba tiak ma model ye ya. Aji ba ko mipe uku kelabu cak ku putiak. Putiak ba kute ne. Iyo ba baik dah bui. Ya. Ko buye jai patai. Uku peker ku sudo jibeak dah rubiah. Ba ku coa gajai. Lau ku coa patai kulo ko gajai, uku cigai. Lu ko jai patai gi ni ngotok tegi ni. Petejo salah, coa petejo salah, pepasuak salah, coa pepasuak salah, petulu salah, salah kute. Lu itu sudo bi jai ke sepatai bi salah. Salah. Jini nye tu ite melon de. Ayok jai patai bi jai salah. Salah. Jai patai salah. Salah. Sudo jai patai salah. Salah. Melei bantuan salah. Salah. Mimo bantuan salah. Salah. Melei caci ngen tun salah. Salah. Mok caci salah. Api de saleak, nak saleak. Coa ku namen ipe de betoa ne de. Api saleak. Wah, coa ku paham dah, mai utok. Baca tinggal bae belanjo ba memeyo. Nah, ba baik ye. Baik. Mina. Jauh orang nyebut.